السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے یار دوست احباب تندرست فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا سرائیکی ولاگ تے خوبصورت جیہی شام تے مزیدار خوبصورت جیہا ولاگ کریسوں شروع۔ جلدی جلدی ساݙا مریسو چینل سبسکرائب سلیم کھوکھے والا، تہاکوں ݙکھیسوں پیارے پیارے ولیج لائف دے خوبصورت جیہے نظارے۔ خوبصورت جیہے ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے تے موسم تھی ڳئے پیارا پیارا خوبصورت جیہا۔ بھرا تہاݙا آ ڳئے واپسی ولیج لائف دے پیارے پیارے نظاریاں دے نال، ماحول خوبصورت جیہا۔ راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو، تہاکوں پیارے پیارے ولاگ، سرائیکی کلچر دی شان تے پاک ولیج لائف نظارے۔ تے تساں جلدی جلدی ساݙا مریسو چینل سبسکرائب، پچھے کوئی دھاڑ دھاڑ تھیندی پئی ہے، او ݙیکھݨ پیا ویناں۔ چلو کوئی ڳالھ نئیں، ساݙے کول ماشاءاللہ موسم بڑا پیارا تھی ڳیا۔ ولاگ اساں شروع کر ڳئے تے مجاہد ملنگ وی آ چکا ہے۔ تے ولاگ تہاکوں ایویں پیارے پیارے خوبصورت جیہے سرائیکی کلچر دے ݙکھیسوں راہندے۔ تے باقی سنگت تہاکوں ایویں پیارے پیارے ݙکھیسوں موسم، خوبصورت جیہا ویدر تے بڑا پیارا اور کمال دا۔ تے زندگی بخیر ایویں نال جڑے راہسو۔ تے ٹو بیک ویور، آ ڳئے ہیسے ماشاءاللہ پیارے جیہے ولاگ دے واپس چلدے پئے ہیں، خوبصورت جیہا ٹریول کریندے پئے ہیں، ٹریول تہاکوں ݙکھیسوں، ماحول خوبصورت جیہا۔ تے کرکٹ دا میچ لڳا ہوئے، گراؤنڈ سڄا ہوئے۔ او ہک کرکٹ دا میچ تہاکوں اساں ݙکھینے ہک سائیڈ تے، تے اے ٻہوں اڳاں لڳا ہوئے ساݙا کرکٹ دا میچ۔ اتھاں وی عوام ماشاءاللہ ٻہوں ساری ہے۔ اتھے وی کافی ساݙے شہر دی آبادی دے لوگ گاؤں دے آنن کرکٹ کھیݙݨ تے ݙیدا پیا ویناں۔ لیکن اساں اپݨے ولاگ دے ویندے پئے ہاسے، لیکن ایویں سین آ کے کیپریٹ اساں کر گھدے، خوبصورت جیہا ولاگ ہے۔ تے پیارے پیارے نظارے ہن، کیونکہ اساں تہاکوں ݙکھیسوں ویندے خوبصورت جیہا، کیونکہ ویدر بݨ ڳئے کمال دا تے لیول دار۔ باقی نال راہسو، ویڈیو سکپ نہ کریسو، تہاکوں پیارا جیہا ماحول ݙکھیسوں، ولیج لائف دے پیارے نظارے۔ اڄ خوبصورت کھیتاں دی طرف آئے ودے سے، کپاواں بیجیاں ہوئیاں ہن عواماں نے، کپاواں عروج تے ہن تے کپاواں زوراں شوراں تے ہن۔ ماحول بݨا پیا کپاواں دا، راہسو نال نال، سکپ نہ کریسو، تہاکوں پروٹوکول ایویں ݙیسوں تے خوبصورت جیہا سبسکرائب فالو کر چھوڑا کرو، تہہ دل توں تہاݙی ریکویسٹ ہوندی ہے۔ ساݙی حوصلہ افزائی تھی ویندی ہے۔ بادل بڑے پیارے پیارے بݨے ہن، سین بڑا پیارا آندا پیا، خوبصورت جیہا۔ تے سبسکرائب کر چھوڑا کرو، کمنٹ کریسو، پیارا جیہا ولاگ تہاکوں ݙکھیسوں راہندے، سرائیکی کلچر دی شان، سرائیکی ماحول۔ مایا نیت جے ٹھیک ہووے، او پھل ڈگدے نے تاں مایا۔ چٹے رومالاں تے کڈھاں بوٹے ون ون دے، جھنکاں نہ ݙے جانیاں ہے، جھنکاں نہ ݙے جانیاں۔ اساں تکی ہیں بچپن دے، چٹے رومالاں تے کڈھاں بوٹے ون ون دے، جھنکاں نہ ݙے جانیاں ہے، جھنکاں نہ ݙے جانیاں۔ اساں تکی ہیں بچپن دے، او چٹے رومالاں تے کڈھاں بوٹے ون ون دے۔ پیاں چوڑیاں چڳدے کپائے، لڳی جگر وݙے کوں بھائے، لڳی۔ سنگت، موسم بڑا کمال ہائی، لیول دار ہائی، تے اساں ول وچ میوزک وی ایڈ کر ݙتے، پیارے پیارے جانوراں دے نال نال تے خوبصورت جیہے سرائیکی کلچر دی شان نال۔ نہر دا کنارہ ہے تے ٹھنڈا ٹھنڈا نظارہ ہے۔ کالے کمایا نیت جے ٹھیک ہووے، او پھل ڈگدے نے تاں مایا۔ چٹے رومالاں تے کڈھاں بوٹے ون ون دے، جھنکاں نہ ݙے جانیاں ہے، جھنکاں نہ ݙے جانیاں۔ اساں تکی ہیں بچپن دے، چٹے رومالاں تے کڈھاں۔ ویلکم ٹو بیک ویور، بھرا تہاݙا آ ڳئے، شاماں ماشاءاللہ تھی ڳئین۔ تے اساں اپݨے جیہے خوبصورت جیہے ولاگ دے نال آ ڳئے ہیسے، تے پیارا پیارا ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ ریسکیو ویندی پئی، اللہ خیر کرے، پتہ نئیں کݙے ویندی پئی، چلو کوئی ڳالھ نئیں۔ تے باقی خوبصورت جیہے ولاگ نال راہسو نال نال۔ تے باقی اذاناں وی آندیاں پئین، شام وی تھی ڳئی ہے۔ اذاناں وی آندیاں پئین، شام وی تھی ڳئی، تے گھنسوں خوبصورت جیہے ولاگ نال اجازت۔ ریسکیو پتہ نئیں ڳئی کݙے، کوئی علم کیا نئیں۔ تے ساݙے ولاگ وچ آ ڳئی تے اساں انٹر کر ݙتی ہے۔ تے باقی خوبصورت جیہے ولاگ نال کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تے گھنسوں معذرت خواہ تے ݙیسو خوبصورت جیہے ولاگ نال اجازتاں۔ تے زندگی بخیر، ملسوں پیارے جیہے ولاگ نال ول۔ سرائیکی کلچر، سرائیکی آواز تے مٹھڑی ٻولی۔ لو یو تھی ڳیا۔ سبسکرائب، فالو، شیئر کر چھوڑا کرو، ساݙا چینل بھلے نہ کرو۔ اللہ حافظ۔